Afa ni wɔtsɛ, wɔnyɛmi, Doctor Daniel McKorley, ni wɔfɔɔ lɛ tsɛmɔ McDan, etsu wɔ akɛ, nukpa ni yɔɔ, wɔba. Ni wɔfɛɛ wɔle nɛɛ, ni wɔye, ekule do. Afi, akɛ lɛ ŋwɛi tsɔ, Ga-Dangme fɔmɔ bi, ni etsui, yɛ susuma yɛ nɔ wa. Eko, efɔ na akɛ ŋmɛtsa nɛɛ ni, yɛ kɔn bi do, eyɔɔ, ba wo ni dia, mɔ ni ya. Okɛ nyɛna wɔ yɛ biɛ nɛɛ, ni mɛni mɛi komɛi, wɔtsɛ Daniel McKorley, eji mɔ ni etsu wɔ ni wɔkɛ, ni kɛ, ni fi, aba nɔ kɔba tsi, ni wa, sɛɛ. Ni akɛ nibii wɔkɛba, mɔsɔn wɔye, ni mɛi hu aye, ni kase. Wɔkɛ abele, akɛ wɔle akɛ kusumfeemɔ, abele ji nɔ ni wɔkɛ, wɔkɛ abele. Ekomekome 20, 20 bags of maize eba. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔyɛ wɔ assorted drinks, ni ji daa dɔkɔdɔkɔ, ekomekome 40, 40 bags. Agbɛnɛ wɔle akɛ nu ji nɔ ni akɛfeɔ kusum, lɛ hu wɔyɛ nu bags. Bottle water ekomekome 40, 40 bags. Agbɛnɛ hu lɛ, nɛkɛ bianɛ kusumfeemɔ mli, wɔyɛ daji, ni ji gin, Castle Bridge, carton, carton ni ji etɛ, kɛfata ni kɛba. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔyɛ wɔ atade, kɛ wɔ nɛɛ, kɛ eshɛ eko pɛ, tsobo, tsobo, afee lɛ fɛɛfɛo. Atade ni ji branded McDan T-shirts ni wɔkɛ bi afee lɛ hu saŋŋ eba. Wɔyɛ tsina, wɔyɛ tsina nuu agbo kɛ kuntu, lɛ hu kɛfata, kɛ nitsumɔ ni yɔɔ. Akɛ kusum gbɔ, ni wɔle akɛ, kɛ aba, maŋtsɛmɛi, ni mɛi ji anyiɛ aba lɛ fɛɛ lɛ. Wɔtsɛ kɛ wɔnyɛmi nuu McDan eha wɔ envelope fioo, etsi mɔ nɛ, kusum naa, awo lɛ pɛ. Etsi saŋŋ ni ekita ko, ni wɔkɛfata nitsumɔ nɛɛ ni efee fɔ. Wɔkɛ nyɛna wɔ yɛ biɛ, nyɛmɛi nuu amɛ, Ga-Dangme bii fɛɛ, wɔtsɛ Daniel McKorley, lɛ ji mɔ ni na kɛ. Agoo, agoo. Agoo, agoo. Agoo, Ga-Dangme. Agoo, Ghana kɛ gbekɛbii fɛɛ. Ŋmɛnɛ, akɛ bɔ ni wɔnyɛmɛi, yami, yami kɛ wɔfɛɛ wɔnyɛmi nuu. McDan, obi aji, mɔ ni fɛɛ mɔ, ajɛ ma kpa fɛɛ. Ŋmɛnɛ, ekɛ nibii nɛɛ baha wɔ. Wɔdamɔ Nungua maŋ fɛɛ naa. Wɔdamɔ Nungua maŋtsɛ naa. Wɔdamɔ Nungua Gbɔbu Wulɔmɔ, ni ji Gbɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ. Wɔdamɔ mɛi fɛɛ amɛnaa, wɔkɛ hei nɛɛ, afee ni Nungua maŋ akutsei fɛɛ ana eko. Ni akɛ eko afee ni. Akutsei fɛɛ ana eko ni aye. Ni kɛ hɔ fɛɛ ana eko ni aye. Ni fɛɛ jɔɔmɔ kɛ shade kpakpa eha wɔnyɛmi nuu McDan. Omba Ataa Nyɔŋmɔ Maŋtsɛ. Omba jɔɔmɔ kɛjɛ. Omba jɔɔmɔ kɛjɛ oshikpɔŋ mli fɛɛ, ohiɛmɛiji. Hiɛmɛiji. Mɛni ti fɛɛ kɛ mɛni yɛ hu. Kɛ jɔɔmɔ. Nibii lɛ efa saŋŋ, efa waa. Shi moŋ lɛ, akɛ bɔ hu Ga odi kpakpo ba peace. Maŋ fa, maŋ da, maŋ hiɛ lɛ. Maŋ kɛ amɛ, koni kɛ amɛtee amɛsɛɛ, amɛya amɛsɛɛ, koni amɛkɛɛ wɔnyɛmi nuu akɛ nibii lɛ fɛɛ bashɛ. Omɔ mi, omɔ mi, ofua. Omɛ hu lɛ. McDan, onitsulɔi, opiafoi fɛɛ. Shidaa ji amɛnɔ. Wɔ ayi tsɛre. Wɔ bo kɔ tsi eku wɔ. Ŋmaa kɔ wɔ kɛ McDan. Opiafoi. Nukpa yɛ nukpa bi sɛ. Shidaa ya no ee. Tswa omanye aba.